Jêng dô jêng kon anh Brơ. Ƀiălah ta i nau pa, i dô i oh pa, i dô ƀăn anh. Jêh lah ueh. Lah ueh kon bơ klâu Brơ, lah ueh ƀăn, lah ueh i rŏng ma kon ndăm anh. I mât mơ pa ta năp bơ kơl. Lah ueh pa ăm êng dô hay, ntŭk têk ntŭk ta ăp, ntŭk ta sau. Jêng lah mâp i, lah pa đăm ƀăn jêh tŭ nsing. Dô mong ma klô i ƀăn, gâp klô tăng lah tơ dê bên ƀăn anh i dô ta. Tăng jêh tơ dê bên ƀăn i dô ta. Jêh lah anh ma, kăn kon anh nuih dô mâu hôm cô đơn, mâu hôm bơ vơ, rêh ntŏk, lah anh nghĩ bơh lah anh nsing ngăn ƀăn anh i dô. Jêh ri nai ma anh, thêm anh tìm hiểu thêm tiếp là ông xui bà xui, ta me bơh ƀăn anh dô ta dŭt ma ueh, dŭt ma lŏng, dŭt ma rah rơch. Jêng lah pa geh nau rŏng nau kon anh dô đŏng jêng lah anh hâu nau maak, anh dŭt nau maak ngăn dŭt, anh lah kon anh dô may mắn ngăn, anh lah saơ ƀăn anh dô, ƀăn anh blao joi đŏng ƀăn anh blao mât kon ndăm anh đŏng mât sau anh đŏng. Lah ueh kon ndăm ăp nau động viên. Nau nuih brei nôk nhŏng Việt Nam dơ, gọi điện ba ya. Dâng lah, nôk nây nhớ ba, nau rai bơh Việt Nam nê, rai ta Việt Nam năm 2012. Tê ba nhăm i du hay ba, nê ba plơ̆ i du ta sân bay ba lah anh. Mê̆ ơi, ăm bê nê mâu lŏng mê̆ nê, ăm bê nê lŏng nê. Ăm ntai, ăm video mâu bê. I ăn rêh pha ur dê nê, nhă rêh, ơi, anh nê, hơi ta rêh nê, kon i pha ur bê. Lah geh nê choi, nê ôp, ai nê ma ôp, mê̆ ơi. Pha rêh, ma ba cô đơn nê, lŏng. Ai lah nau nuih, lŏng, nâng hơ, ba. Jêng lah kon, ba cũng geh suy nghĩ, ba cũng geh quan tâm ta he. Nê. Lah, ai kon, jam, ai sebut ba mê̆. Nau tơ bu lơ đah chô. Lơ dŭt lah. Ngăn kon ya dô, anh bất ngờ lah ba kuŏng bê dô. Nôk anh reo bê lah, mâu ya, deh bê lah anh lah. Chắc cỡ chưa tới 2 ký kon anh. Gay ntau ba huanh, anh lah. Huanh nhen, gay bơ blao bơ lah, bơ blao lah anh là làm ho pik ăn bao tóc nè, ăn bao tóc nè. Bơ blao lah hara da me pik nè, em con sôn hơ nè, bơ blao rê, tŭn i mŭk bơ nè, ba rê. Anh phải tự ngui hơ ăn bao tóc, ma tŭn ba ha, ma ăn bao pik jêh sŭ, ma dâng hên anh pik. Lah anh bơ ngui, lah bơ nè. Mơ jêng pa bơ blao pa, ngă rê kơ tŭn pa bơh nây lah, bơh dâng anh cố gắng ngui ăn pa waham, pa bĭch nây lah, bơh ma anh năm, đăp mpăn bĭch nây, anh nghĩ pa dŭt rgai anh, bĭch kuŏng pa i dô. I dô dê anh dê kuŏng oi ya, yang i dô dê ngăn năn. Nê sum sao ya thêm năn nê dê. Sao ya thêm là anh cho áo khoác rót hên tâm trôm ao, phải là, phải biết anh mặc con. Anh i bơ nơ, anh ncho ta xe đạp mô. Sau bơ bi kơnŭk tât, tổ nhân cơ nê, anh ncho xe đạp mô, anh pŭl ta áo khoác nê, anh cho áo khoác bơ ti, bơ mô. Bơ lah, yơ ma kon lô ai nê ta, mô pơtê bơ nê ta ai nê. Ta tĭng hơ pa kuŏng pa i dô, lah ueh Kôranh Brah. Lah ueh Kôranh Brah đŏng jêng pa nê, ueh đŏng pa mât nau rêh jêng, pa mê̆ lah ueh kon. Blao mât nau rêh jêng, mât săk jăn bê nê. Pa ta dô ta, anh hơ bơ geh he mât pa ta kuŏng, pa ta dô pa plĕch mât anh. Pêng biăp hiu đăm pa rom anh, pa siăm anh. Tâm lý đŏng kon i dô ya. Ăm tê lah pa vât tâm trao đổi đah mon mê̆ kơ ti nê, pa rê he, pa rê oh nâu pa. Lah pa rê jêng lah, nói chung là kon anh Brơ dô, năp lah kon anh ta Việt Nam, lah pa ăn nau maak anh nê, lah ueh Kôranh Brah. Bơ dô lah ta kơi, bơ lah đăp, bơ anh bơ gĭt như thế nào. Nhưng mà từ trước tới nay thì anh cảm thấy rất là mãn nguyện. Dŭt nau maak, oh kon ăn nau maak ma anh. Ê nê, me bơ lah rŏng nhất, ta oh kon, ŭch nhất bơ lah khăch pian ăn drăp ndơ ta he. Iăt pian rêh jêng ueh. Blau mât săk pa nơm, blau mât kon pa nơm, blau mât ur kon pa nơm. Răk yơk ur kon, ƀiălah i nê he cảm thấy hạnh phúc, bơh khăch lah pa ăn prăk he ŏk ma dâng he vui, hoặc là pa lo cho mình cái này cái kia thì mình mới thấy là, bên em á, kon rong bơ ti vậy hơ, pi ăn rêh hạnh phúc, rêh blau lo nau rêh, tự lo nau rêh, pa nơm là he cảm thấy maak hôm. Nar dô hơ anh lah ueh. Bơ kon dăm, lah ueh ban, jêh ri lah ueh sau khua ra dăm. Pa kăp u, pa sau dô, may ya kơ luat u ya pre. Lah u pa yơk Việt Nam, pa hŏk ma ueh dô. Lah u dăm sau á, nă lah. Việt Nam á, khua ra. Ba ya, jêng lah anh, jêng lah anh. Jêng lah pa, anh dô. That'll be checking him. Phần thứ hai. Giờ phải đọc bài đó. Măt pa tât lôch ma yơk năp ta pa bơ̆ ueh. Ê yŭ achai. Măt sa ueh đăng. Yơn rêh jêng ueh lah yơn rêh. Lah yơn hạnh phúc, yơn đăm păng, đăm păng gâp ma. Lah ueh. Việt Nam nè, năm nay ba lượt năm mà nè, năm 2012 nè. Jêng lah năm pre pre, pa hôm ba năm anh, bơ pe ai, bơ anh sau cỡ 10 tuổi, pa rai Việt Nam hơ. Pa bĭch anh, pa ut anh, năm pa mâu, như anh cảm thấy hạnh phúc, còn con năm anh là pa thoải mái, pa ut anh, pa bĭch, nô pa rai năm 2012. Nô năm nay bơ anh, pa hŏ ya geh ur. Nô pa nê ta, jêng lah yơ, ueh rêh kon năm mơ nhá. Lah ueh kon. Bơh mâu nau anh ŭch ngơi bri nar dô, dăn yŭ oh kon, dăn yŭ kon păng ta, mê̆ mâu geh, knŏng ma sĭt lah ueh. Nau oh kon ăn gâp, kon păng ăn gâp, jêng lah nhôn, dê lah nă không có biết dùng những cái từ ngữ nào hơn cái đó nữa, knŏng ma lah ueh, lah ueh, lah ueh, bơh mâu gĭt lah geh ndơ khlay lơn he blau dŏng đăng bơh blau. Ăm ndơ lah jêng lah knŏng ma lah ueh, lah ueh. Bơh mâu tâm nuih n'hâm lúc nào cũng ŭch lah ueh ma bơh rơ̆ kon, jêh ri ma păng. Chúc kon păng ê kăp lăp sa jêng đăng. Jêh ri blau mât oh, mât kon, mât ur, mât sai yơ. Mong rằng tâm sắp tới bơ moh ndơ may ŭch mĭn đah ăn jêng, ăn gơh đăng. Kôranh Brah n'hanh đăng. Nê lah nă mon mê̆ chăm yô năn ma. Mê̆ lăng nă. Bơ ê dô bơ̆ ngŏk, bơ ran tô, tê neo nă, bơ̆ ngŏk, bơ̆ ngŏk. Yơi, ăn bơ̆ ngŏk, ma bơ geh ur, ma ta ranh, ăn măt, du hay, du măt, du khay, du khay, măt pa, nê lah bơ. Nă, ma geh du nar, geh du nar hă pa năm. Nê lah ba nhăn lu dô, ma nhăn rai sŏ bơ ur ri dô, nê lah pre, nê lah anh cũng mong rằng nếu mà ngăn bơ hơ cũng ueh đó. Giờ kon anh tơ cũng là kuăng năm pa lah. Anh ấy thua là kuăng năm. Pa anh là 40 tuổi, 40 mấy tuổi mà sŏ ur anh tơ bơ hŏ kuăng nă pa lah. Chứ là con tơ lah bơ anh cũng mong muốn ba khơi cái nước mắt tơ bay, ba lo lắng của ba. Anh ấy bơ hơ kon ma nau rêh hơ ueh jêng, kăp lăp sa bay, oh hên, oh nau, oh mon ba ba. Anh lah hơ, bi kơi anh dăn lah ueh ma Brah Ndu, lah ueh lĕ rngôch gŭng kan nhih Brah, lah ueh lĕ rngôch phung chroh he, jêh ri ăn mong khlay ma mê̆ kon hên tâm nar dô tah, anh dŭt ma lah ueh. Ma anh dăn ăn mbơh sơm ăp ma hên, mê̆ kon hên, ăn anh ăm bri Mỹ, blau mât oh rong kon, tâm rnglăp tâm rŏng đah kon đah sau, jêh ri rêh ueh ban ndơ. Anh dăn lĕ rngôch phung chroh he kăl ŏk nơm mbơh sơm hên, anh dăn lah ueh.